Phav no, twb tau qhov ob phav no no ces tub sab na, qhov no yog ob phav, tab sis yuav tsum maj ncaws, txoj ncaws dev thiab, yuav tsum maj es ua kom yuav luag tuag ib yam li tom xav txhiaj tib roob ib yam li tus txiv ntxawm txhiaj ntawd, maj ntaus no thiab, ob phav dollar na. Kuv muab tag nrho ob phav dollar no rau koj, yog hais tias koj cuaj leeg ncaws txog ncaws dev thiab ntaus kiag li ntawd na, cuaj txog cuaj dev ntaus, kuv yuav quaj li suab neeg tsis khw, yuav quaj li suab aub los tsis khw. Ok, kuv muab tag nrho qhov ob phav dollar no rau koj na. Yog li no, nej cov khib khib na, ok, qhov no tag nrho ob phav, peb muab Mis Kas muaj nyiaj heev os. Qhov no twb tsis tshaj, kuv tseem tshuav tom thab nab tha thiab hos. Yog li no, peb tsis kam maj ncaws li ntawd ces kuv tag tag no tseem nyiaj ob phav. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, tag nrho rau nim no sawv daws uas nyob rau saum YouTube saum Facebook. Ntawm no kuv yog Dab Ntxwg Nyoog na. Hnub no muaj sij hawm kuv yuav los ntsib nej thiab los nrog nej tham me ntsis saum huab saum cua no. Dab Ntxwg Nyoog pom ib qho khib video uas yog tus muam Nkauj Mim Thoj na yom, tus muam Nkauj Mim Thoj uas nyob sab teb chaws Amelikas. Nws tau los hais ib co lus na yom, hais ib co lus rau Phej Xab thiab nim no tus kwv tij Txawj Tsab Xyooj uas nyob rau teb chaws Spokane, teb chaws Amelikas na. Mas nws tau los hais ib co lus mas kuj txawj hais kawg thiab na. Tab sis Dab Ntxwg Nyoog pom, Dab Ntxwg Nyoog yuav los mus nrog nej tham me ntsis ntawm no. Mas tseem ceeb tshaj plaws Dab Ntxwg Nyoog xav hais mus rau tus muam Nkauj Mim Thoj na, tus muam Nkauj Mim na. Dab Ntxwg Nyoog xav hais tias koj mus nyob rau lub teb chaws vam meej lawm, tej zaum koj yuav mus kawm kev txawj ntse, koj yuav paub kev txawj kev ntse, koj yuav paub kev hlub neeg lawm na. Tab sis mas Dab Ntxwg Nyoog hais li no, qhov koj los mus hlub tus tub sab thiab koj los mus pab tus tib neeg no, sawv daws nim no tus xav li cas los kuj muaj na, tab sis tas li ntawm Dab Ntxwg Nyoog lub siab xav, koj yeej rho koj nyiaj, koj yeej muab koj nyiaj xwb na, tsis muaj leej twg khib, tsis muaj twg hais txog na. Qhov no na, tab sis Dab Ntxwg Nyoog pom koj los mus hais ib co lus, koj hais tias yog leej twg mus ua tub sab, koj los xus koj ib qho nyiaj na yom, kom kav tsij mus ua tub sab kom lawv muab tsuj ntaus tso, koj yuav xa ob txhiab dollar los rau na. Mas koj tau muab koj ib qho nyiaj coj los mus khav theeb li no rau saum no YouTube. Mas yog li no Dab Ntxwg Nyoog xav hais rau koj me muam, koj txhob ua lawm. Kuv xav hais tias tib neeg ntiaj teb lawv tuaj hais koj thiab lawv cem koj hais tias koj yog ib tug muam uas ruam siab zoo, kuv xav tias qhov no xwb txaus lawm na, tau lawm. Tsis tas koj yuav nim no los mus tawm tsam tib neeg, koj yuav los mus hais tias kom yeej meem mus ua tub sab, koj muaj nyiaj ntau, koj mam muab nyiaj coj los mus them, kom lawv muab tsuj ntaus kom quaj qw cuag dev rau koj saib ces koj xa ob txhiab los rau no. Koj los mus hais ib co lus twm neeg li no rau saum YouTube, mas Dab Ntxwg Nyoog pom mas tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na. Mas kuv xav hais tias nim no koj ruam, koj nyob twj ywm koj qhov ruam xav, tiam tas los koj muaj kev npam nrog yawg thaub tub sab no los tiam no koj muab xa coj los pub los puas chawj xav, vim rau qhov hais tias koj mus nyob lub teb chaws meej tej zaum tsis tau muaj ib tug neeg nim no siab phem twg los ib tug neeg dag twg yuav tuaj ntxias tau koj qhov nyiaj los siv ne yom. Ces zaum no koj thiaj li muab nyiaj coj los mus pab rau tus no. Mas kuv xav kom tom ntej no koj tus muam na, koj yeej meem muab nyiaj muab txiaj coj los mus pab thiab txhawb rau koj tus phab ej tub sab no na, kom nws dim yeeb thiab nws thum tau yeeb, yog hnub twg nws thum tau yeeb thiab nws zoo yeeb los lawm tiag tiag na, kuv xav hais tias qhov no koj mam los mus cem na. Thiab koj mam los mus hais tib neeg, vim rau qhov hais tias koj tus phab ej no nyuam qhuav hloov khaub ncaws nag hmo rau hnub no xwb koj twb hais tias tsis txiaj lawm no mas. Tsis tau na me muam na, koj yuav tsum paub zoo hais tias ib tug neeg quav yeeb quav tshuaj tau 10 xyoo no, tsis muaj leej twg hais tias tib lub hlis xwb es tseem siv yuav txim txiaj na mog. Qhia rau koj paub li no, mas cov neeg yuav tuaj mus hais koj vim rau qhov hais tias koj yeej muab pab yuam kev zog lawm, vim rau qhov hais tias koj pab tsis yog lawm ne, koj cia li muab nyiaj los rau tus tub sab ntawm no los txhawb nws qhov no. Ces kom koj nkag siab hais tias ib tug neeg haus yeeb haus tshuaj yog tus tub sab, yog muab xam li qhov lawv muab ntaus thiab lawv nplawm ntawm ko mas yeej hlub kawg nkaus los mas, tiam sis kom koj nkag siab hais tias nws yog ib tug neeg tub sab na, ces lawv thiaj nplawm lawv thiaj ntaus. Kom koj nkag siab hais tias nws neej nws nus, nws neej nws kwv nws tij, nws poj niam me nyuam tag nrho twb tsis yuav nws, twb tsis lees nws lawm na. Ces lawv muab nplawm qhia cai li no mas yog ib qho zoo kawg na, yog lawv muab tua pov tseg mas haj yam tag. Tab sis mas lawv tsuas yog nplawm xwb. Ces koj muab nyiaj los pab no ces nws kuj yog ib qho zoo, lawv qhuas koj los lawv tsuas qhuas hais tias koj yog ib tug muam ruam siab zoo. Qhov no kuv xav tias tau lawm xav, es tsis tsim nyog koj yuav muab koj cov nyiaj los mus khav theeb kom neeg mus sib ntaus sib tua rau koj xa nyiaj los them. Koj txhob ua lawm na, dab nyuag pom tsis tshua zoo nkauj heev. Vim rau qhov hais tias koj los mus pab tus tub sab no ces txhua leej txhua tus peb teb chaws Nplog no, koj ua muam xyov koj los puas tau txog thiab koj puas tau paub txog peb txoj kev cai teb chaws Nplog thiab koj puas tau paub txog cov nyuag tub sab thiab cov neeg quav yeeb quav tshuaj no nws coob npaum li cas thiab nws phem npaum li cas, thiab tib neeg no thiab nom tswv na luag ntxub npaum li cas cov neeg quav yeeb quav tshuaj no na, luag ntxub npaum li cas thiab luag nim no rau txim npaum li cas, rau lawm los yeej muaj npaum li ntawd. Yog li no, koj twb tsis tau paub txog peb teb chaws no txoj kev cai, koj tseem muab nyiaj los pab lawm los lawv tsuas hais koj hais tias koj yog ib tug muam ruam siab zoo. Cov neeg uas tuaj mus pab koj thiab txhawb nqa koj tawm tsam cov neeg los mus tiv thaiv koj kuv saib muaj coob kawg nkaus los na. Tiam sis mas ua cas koj ho los mus nim no tawm ntsej muag thiab los mus muab koj cov nyiaj coj los mus hais kom neeg mus sib ntaus rau koj muab nyiaj los. Kuv hais koj tus ua muam na, koj yeej ua tsis tshua yog lawm na, koj los mus muab koj cov nyiaj khav theeb li ntawd ko. Peb nyob teb chaws no kom koj nkag siab na, tsis tas hais tias koj yuav muab ob nyuag phav ntawm ko coj los mus nim no hais neeg kom mus sib ntaus tsuj tuaj rau koj saib quaj cuag dev, koj yuav muab nyiaj los rau na. Tam sim no na, cov Hmoob Nplog tsis hais Hmoob Nplog Hmoob Meskas nyob qhov twg yog leej twg kam tuaj kuv tsuj thiab kuv luam thiab kuv nplawm na, kuv twb tsis muab ob phav, kuv muab rau phav kiag na. Kom koj nkag siab li ntawd, es txij hnub no lawm tod koj txhob muab koj cov nyiaj los khav theeb lawm. Kuv xav tias koj pab tus tub sab no ces pab li no lawm, teb chaws tseem yuav hais koj hais tias nim no ruam siab zoo los kav liam, vim rau qhov hais tias koj yeej tshuav kev npam, koj thiaj pab tus tub sab no lawm. Yog li no koj txhob los mus tawm tsam thiab txhob los mus nim no muab nyiaj khav theeb li ko lawm na me muam na. Ces koj tsum txij hnub no mus kuv tsis xav pub kom pom neeg sib cav sib ceg lawm. Yog koj yuav muab koj qhov nyiaj los ua ko koj kav tsij coj mus txhawb tus phab ej uas koj cawm tau ntawm ko na, kom nws los ua ib tug neeg zoo ob peb xyoos tom ntej no, kom nws los ua ib tug neeg zoo lawm mam li tham txog hais tias, ub, koj yeej pab tau ib tug neeg zoo lawm tiag tiag na. Mas dab ntxwg nyoog yuav hais li no rau nej os, txij hnub no lawm tod na, neeg sib ntaus sib tua tuag nej tsis txhob mus hais tias yog quav yeeb quav tshuaj tua no na. Nws yog neeg siab phem yeeb tshuaj tsis kiaj na. Ua tam sim no nej pheej pom neeg sib ntaus sib tua tuag li tus vauv muab niam tais tua thiab, nim no nws poj niam tua thiab tej nyuag uas nim no lawv muab tsoo hlwb tas ntawm ko los, nej pheej hais tias yog quav yeeb quav tshuaj, nej pheej muab lub txim liam rau yeeb rau tshuaj na. Zoo li koj tus phab ej tam sim no na, hloov kiag lub tsho dub los hnav lub tsho dawb xwb koj twb hais tias txim txiaj lawm no na. Mas txij hnub no lawm tod kuv xav tias koj cov nyiaj ko koj kav tsij tseg xa los mus rau nws haus yeeb los yog coj los thim yeeb kom tau tso mam li hais, lawv thiaj hais tias koj qhov yog na me muam. Es koj txhob los mus muab koj qhov nyiaj ko coj los mus nplawm rau saum YouTube hais tias kom neeg mus sib ntaus sib tua rau koj muab nyiaj coj los nim no them rau no es thaij duab quaj cuag dev tuaj rau koj, koj txhob ua lawm na. Vim rau qhov hais tias nim no koj ua li ntawm ko tsis yog hais tias koj muab qhov nyiaj ko coj los mus khav theeb rau nim no peb tib neeg txhua leej txhua tus lawv hais tias koj yog ib tug neeg zoo. Thaum ntej mas lawv hais tias koj yog tus muam ruam siab zoo, kuv kuj xav hais tias lo lus no xwb tej zaum yuav tsis npaum cas. Tam sim no koj ua li ko ces kuv hais tias koj yog ib tug neeg phem. Dab nyuag xav tias koj yog ib tug neeg phem ntag no lauj. koj thiaj li pab neeg phem. Mas txij hnub no lawm tod, kuv, nim no tus dab ntxwg nyoog no kuv xav hais tias nej tsis txhob ua lawm na, koj txhob ua lawm. Nim no kom txhob muaj cov lus sib cav sib ceg, cov teeb meem no tshwm rov qab tuaj rau saum YouTube saum huab saum cua no ntxiv rau peb lawm na. Es kom peb tsis txhob pom nej cov lus sib cav sib ceg lawm, vim rau qhov hais tias kuv laj mloog nej cov lus ruam no dhau lawm na. Mas kuv xav hais tias koj tus ua muam koj lam mus nyob teb chaws vam meej xwb, tej zaum koj tsis tau muaj kev txawj kev ntse. Koj rov qab mus kawm ntxiv na me muam na. Koj rov qab mus kawm ntxiv, koj rov qab mus kawm hais tias luag txoj kev txoj cai thiab luag lub teb chaws, hais tias nyob teb chaws twg yoog teb chaws ntawd, kom nyob luag ntuj yoog luag txuj, kom nej nkag siab hais tias peb cov Hmoob no tseem nyob rau lub teb chaws twg, tseem nyob rau qhov twg los peb yog dev thawj thiab, yog ib tug aub thawj thiab ntawm luag lwm haiv neeg xwb. Nej mus nyob teb chaws Amelikas ces nej yuav tau yoog Amelikas, cov nyob teb chaws Nplog yuav tau yoog Nplog, cov nyob teb chaws Nyab Laj yoog Nyab Laj. Kom koj nkag siab li ntawd na leej muam na. Yog nej yuav ua npaum li ko na, yog nej yuav ua npaum li, nim no nej cov lus sib cav sib ceg ko na, kuv xav kom koj tus ua muam na hais Tsheej Muas thiab hais cov pais cawm tus tub sab ko na, hais kom tau tus niag nplawm tub sab plaub tsib leeg ko, es muab lawv coj los rau txim thiab muab lawv nplua coj los them nyiaj, koj tus ua muam mam pab nyiaj los. Ces kuv koj hais tias tsis muaj neeg tawm tsam koj kiag li na. Koj qhov yeej yog tshaj plaws li lawm na, tsis muaj leej twg tawm tsam koj, tsis muaj leej twg yuav tuaj mus hais koj li na. Tab sis mas ua cas nej hais tsis tau tus neeg ntsej muag no, tus neeg phem uas ntaus tus tub sab no, kom los mus poob nyiaj thiab kom nws los tawm lub ntsej muag rau saum no los thov txim na, hais tias ua cas tau los mus nyiag ob tes zaub xwb ho muab ntaus sab npaum li no lawm, kom nws los poob qhov nyiaj kho tus tub sab no thiab na. Tsis kho ntau los kho nws qhov mob ntawd na. Tso koj tus ua muam mas muab dej siab dej no ntsws thiab koj mam li muab nyiaj coj los pab qhov no mas. Kuv tus dab ntxwg nyoog no kuv xav hais tias koj yeej ua yog lawm na, nej qhov yog na. Tiam sis mas nej hais tsis tau tus niag neeg phem no los mus, nim no kho tus tub sab no, nej cia muab nyiaj coj los txhawb lawm no mas nej yeej phem na. Kom nej nkag siab li ntawd, nej yeej yog neeg phem os. Es tam sim no kom nej nkag siab hais tias nej yog ib tug neeg zoo, nej yuav mus hlub neeg me muam na. Yog koj hlub neeg li ko kuv tsis tau qhuas koj na. Koj yuav hlub neeg, kuv hais no, tus txom nyem, tus muaj, tus pluag, tus phem, tus zoo koj yeej hlub tag nrho kuv thiaj qhuas koj na. Kom koj nkag siab hais tias lawv ntaus tus neeg phem ko, tus ko los yeej yog neeg. Pab lawv ntaus tus neeg phem ko los pab ko yeej yog neeg. Kom koj nkag siab hais tias tus neeg phem ko yog tsis mus tub sab tub nyiag, nim no tsis mus nyiag lawv, lawv yeej tsis nplawm tsis ntaus. Pab ko los yeej yog neeg, tus neeg phem ko los yeej yog neeg. Yog nej pom lawv ntaus rau txim rau ib tug niag tub sab no, nej ho cia li hais tias kom cov ntawd tuag kom tag nrho mus tso, cas nej ho yuav npog niag tub sab niag quav yeeb ko no ces nej yog neeg phem os. Yog nej yog ib tug neeg zoo nej los muab kev ncaj ncees me, nej yuav tsum los muab kev ncaj ncees rau tus tub sab thiab tus neeg phem no me. Nej los muab kom tau kev ncaj ncees rau nws, hais kom tau cov nplawm cov ntaus ntawd, phua kom tau lub txim rau hais tias qhov peb yuav pab tus neeg no vim yog nej ntaus qhov no. Yog vim li cas nej ho ntaus nyiag nej qhov zaub xwb, ua cas thaum nyiag qaib nyiag npua nyiag nyuj nyiag twm nej ho tsis ntaus, tam sim nyiag pob zaub nej ho los muab nplawm no, mas nej lub txim nej zoo li no na, nej raug txim rau qhov no, nej poob rau qhov no, nej yuav tau los kho nws li no. Nej yuav tsum los mus ua kom tau qhov no me. Kwv tij Hmoob nyob tej teb chaws Nyab Laj twb muaj ne, ua cas tam sim koj ho cia muab nyiaj coj los ntsiag to rau Tsheej Muas, nej ho cia mus coj niag tub sab ko coj los mus yug li ko mas. Es tus neeg nplawm, nim no tus tub sab ko nej niaj hnub cem saum YouTube xwb, cem tsis muaj quav laij dab tsi li mas, hais tsis tau ib qho quav dab tsi li tawm rau tib neeg ntiaj teb pom mas. Nej yuav tsum los mus hais kom tau tus neeg nplawm ntawm ko na, kom nws los mus, nim no pom nws lub txim txhaum na, tso nej mam pab nyiaj rau tom tus tub sab kuv qhuas koj yog neeg zoo kiag na me muam na. Tiam sis nej ua tsis tau qhov no, tam sim no tib neeg tawm tsam koj, koj ho cia li los mus hais tias kom lawv mus sib ntaus sib tua, koj xa nyiaj los rau nyiaj muaj koj muaj ntau no mas, o, koj yog neeg phem tiag tiag na, kuv hais no rau koj. Koj yeej yog ib tug neeg phem tiag tiag na, koj lam mus nyob teb chaws meej xwb koj yeej txhawb neeg phem, koj yeej tsis muaj nim no kev kawm ntaub kawm ntawv, tsis muaj kev txawj ntse li na. Kom koj nkag siab hais tias tus twg los yeej yog neeg tag nrho no, yog koj yuav hlub neeg koj yuav tsum paub txog qhov no koj thiaj yog ib tug neeg zoo na, kom koj nkag siab na. Es koj yuav muab ib tug no coj mus pauv 100 tus, kuv koj tias tsis tau na me muam na. Tuag ib tug xwb tsum nim no npo 10 tus mas thiaj yog na. Koj npo niag tub sab no es koj cia hais tias cov tuag kom tag, kuv koj tias koj yog neeg phem, qhia koj no. Yog koj yog ib tug neeg zoo, koj tsum los mus phua kom tau lub txim rau cov nim no neeg phem ntawm no mas koj thiaj li yog ib tug neeg zoo na, qhia rau koj li no. Tiam sis koj twb los phua tsis tau lub txim rau lawv ne, es koj cia li los mus muab nyiaj coj los mus pab li no lawm no ces thiaj yuav muaj neeg tawm tsam koj. Qhia rau koj li no na, mas dab ntxwg nyoog nim no tuaj ntsib koj li no xwb, tuaj ntsib nej sawv daws li no xwb. Yog nej muaj dab tsi yeej meem los nrog dab ntxwg nyoog tham tau na, qhia no rau nej paub na. Sawv daws nyob zoo os.